Hallo, hia es Corny Fehr wada un ekj mucht junt noch een bät waut metdeelen. Un ekj mucht junt Fräd un Fräd wenschen von Heiljen Jeist un Gott es met ons un daut Gott ons woat halpen. Un Gott halpt ons uk un wie bloos no am horchen un kjikjen, waut hee to sajen haft un waut emma hee deit, daut soont, waut hee deit un waut hee deit, daut es soont, waut nich orrajcht es. Hee deit kjeenmol waut Orrajchtet. Un ekj mucht junt soo een bät een Biespel woll metdeelen von wie aus Menschen, wie jleewen foaken veleicht, wie kjennen nich jerat sennen, ooda wie weeten nich nä, aus wie jerat sent. Oba ekj jleew, wie kjennen ons 100 Prozent secha sennen, oba ekj jleew nich, ekj weet daut. Wiels de Bibel, dee sajcht daut, dee lieet ons daut. Un doa sent Menschen, dee räden von, daut sent aul Joaren trigj, waut ekj uk von soont hieren deed, daut de Menschen räden von eemol jerat, emma jerat. Okay, un dan trock ekj mie emma trigj. Un dan doa hinjaraun kjeem noch emma, daut dee deeden nich sindjen, ooda dee kunnen nich sindjen, daut dee wieren dan, daut wia dan nich, wan dee sindjen deeden, ooda something soont, waut es daut, oba ekj weet daut, daut Jesus haft onse Sinden vejäft, oba wie doonen dee noch emma wada väl mea. Wan wie eemol jerat sent, dan sent wie fa emma jerat. Dan sent wie nich bloos fa eene Minut ooda fa een poa Doag ooda fa een poa Stunden. Ooda hast du doa mol nojedocht? Wan wie denkjen, daut wie jerat sent, sent wie werkjlich jerat fa emma un eewich? Wiels daut jeit nich aundasch. Wan wie eemol jerat sent, dan sent wie jerat. Dan kjenn wie nich wada trigj gonen, dan wada jerat sennen, dan wada trigj gonen. Soont, soo lieet ons de Bibel nich. Wie motten kjikjen, waut de Bibel ons lieren deit. Jerat derch Jesus sien Bloot. Daut es wundascheen. Un Jesus, dee haft daut betolt. Wie brucken doa kjeen Jelt fa jäwen, wie brucken doa nich fa schaufen, werkjlich. Ekj meen, wie brucken nich schaufen, daut wie kjennen em Himmel komen. Wie motten jleewen un daut aunnämen un horchen, waut de Bibel to sajen haft, un lieren un Gloowen han. Un ons opp Jesus veloten un ons opp Jesus vetruen. Ons Vetruen opp Jesus saten, nich opp Menschen. Dan woa wie en dän Himmel komen. Wie motten von nieem jebuaren sennen. Daut woat nich derch de Taufe, wiels daut ekj daut Wuat vestonen kaun, taufen loten, daut meent, daut wie doonen ons seenen loten, daut wie han ons loten taufen, daut wie nu jerat sent. Oba daut bediet nich de Radunk. Väle Menschen, dee doonen daut bloos toom sikj befrieen. Oba daut bediet, daut wie ons wellen seenen loten, daut wie nu en aundret Läwen han, un wan wie daut em Gloowen doonen, un daut uk utläwen, daut uk doonen. De Radunk, daut bediet werkjlich von nieem jebuaren, daut bediet nich de Taufe. Soo. Un daut es nich eent. Wie motten kjikjen, waut daut hia sajcht en Efeesa 1, Varsch 7. Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie losjekoft. Kjikj mol, hia kjemt daut, wua ekj von räden deed. Wie sent losjekoft. Daut es aula betolt. Un wie motten daut nu bloos noch aunnämen un doafäa läwen. Dan woa wie en dän Himmel komen. Daut sajcht nich, daut wie veleicht woaren. Daut sajcht, dee sent, ekj well dän Varsch noch eemol gaunz läsen. Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie losjekoft. Ekj sie soo froo un soo mootich un ekj frei mie soo, daut daut soo daut es. Nu well ekj hia no Johanes 10, Varsch 26 un 27 un 28 un 29, 30 un 31. Oba ekj woa von 26 aunfangen. Oba jie jleewden nich, wiels jie nich miene Schop sent. Daut es soo aus ekj to junt säd. Dit rät hia, soo aus ekj daut vestonen kaun, rät daut hia to onjleewende Menschen, waut dee nich jleewen. Un soone, waut dee nich jleewen, dee sent fa mie, ekj jleew, dee sent noch en Twiewel. Dee weeten veleicht nich nä, ooda dee sajen, see sent nich jerat, veleicht sent see, veleicht nich. Daut sent noch Onjleewende. Jleewende Menschen, daut sent soone, waut sikj secha sent en Jesus Christus un waut Jesus em Hoat han. Waut dee kjennen Jesus sien Wuat wiedabrinjen un sikj nich schämen. Opp dän aundren Audio hieed ekj, daut wie schämen ons nich von daut Evangelium wieda to brinjen. Un daut es eent von de Wäaj, waut wie nich doonen sellen. Un nu well ekj Varsch 27 läsen. Miene Schop hieren miene Stemm, un ekj kjan an, un dee komen mie hinjaraun. Soo, wie doonen daut, waut sien Wuat sajcht. Wan wie Jesus siene Kjinja sent, dan komen wie am hinjaraun un doonen wie daut Rajchte, waut sien Wuat sajen deit. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft. Dit sent Jesus siene Wieed, soo aus ekj daut hia vestonen kaun. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena kaun mienen Voda dee ut de Henj rieten. Dit sent nich miene Wieed, waut ekj ut mie selfst hia sajen doo. Jieda eena kaun sikj de Varsch noläsen, wäa emma dee well. Oba dit es, waut daut en de Bibel sajen deit. Gott sien Wuat. Dee woat boolt wada waut trigjkomen. Un dan foa wie met. Un dan Varsch 28. Un ekj jäw an eewjet Läwen, un see woaren niemols omkomen, un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Soo, ekj ha ieescht 29 un dit es 28, I'm sorry. Oba ekj ha mie hia een bät vejäten. Soo, dit es, waut daut hia sajen deit. Hee jeft ons eewjet Läwen, daut es eewjet Läwen. De Menschen, waut en de Hal gonen, daut es eewja Doot. Dee, waut en dän Himmel gonen, daut es eewjet Läwen. Well wie daut rajcht vestonen, eewich. Wan wie weeten, waut eewich meent, dan sent wie fa emma jerat. Wiels wie kjennen nich bloos fa een Stootje jerat sennen. Daut schauft nich. Daut es nich, waut de Bibel ons lieren deit. Nu woa ekj dan noch eemol Varsch 29. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena kaun mienen Voda dee ut de Henj rieten. Ieescht sajcht hee, hee haft ons eewjet Läwen jejäft. Bowen sajcht hee, daut hee sien Bloot haft jejäft, hee haft ons loosjekoft. Dan sajcht hee, daut hee haft ons eewjet Läwen jejäft. Un nu sajcht hee, daut kjeena kaun ons dee ut siene Henj rieten. Ons Fleesch, daut vekjemt, oba ons Jeist, dee es bie Gott em Himmel, wan wie hia soo wajch sent von opp de Ieed. Ekj, Jesus, un de Voda sent eent. Dit es Varsch 30, dit es mau een kjliena Varsch, oba daut es, waut daut hia sajcht. Varsch 31. Un dan hoowen de Juden Steena opp, am to steenjen. Dit es välmols met ons Christen. Wan wie wellen von daut rajchte Wuat wiedabrinjen, daut rajcht rutbrinjen, dan wellen dee aundre Menschen ons steenjen. Ekj wudd daut es dit sajen, daut dee räden äwa ons un wellen irjent waut sajen, waut doa nich soo es, un gonen wie irjent waut wieda sajen, wiels wie haben mol soo un soo jeläft, oba dee kjanen ons Hoat nich. Ekj sie uk mol een sea dumma Mensch jewast. Oba wan wie Jesus nich kjanen, wie Jesus nich em Hoat haben, dan sent wie eefach bloos dän Soton siene. Daut schauft nich aundasch. Nu well ekj hia no Johanes 3, Varsch 20. Daut sajcht hia, un dan, wan ons Hoat ons beuadeelt, es Gott jrata aus ons Hoat un weet, woo daut met aules steit. Doano, Gott es jrata, un Gott es jrata aus aules, un hee weet, woo daut steit met ons. Un wan irjentwäa nich reed es, wan Jesus trigjkjemt, om entjäajen to gonen, dan wudd ekj die Moot toospräakjen, daut nu, ea daut too lot es. Froag Jesus om Vejäwunk, daut hee die kaun halpen, un hee die kaun dee Vejäwunk jäwen, daut du fa emma jerat best em Himmel. Daut wie woaren, du kaust aula toop sennen, un met Jesus toop, daut wie nich derch Woakjen ooda derch Schaufen ooda derch dit ooda daut ooda jant jerat sent, wie sent eensich derch Jesus sien Bloot jerat. Well wie daut woanämen, well wie daut uk utläwen un horchen, woont daut rajcht es. Soo väl Menschen un soo väl, aus dise Tiet jestudieet woat un jesajcht woat, de faulsche Lieren un aul soont daut, daut es soo väl, wie kjennen daut seenen. Un dee wellen nich daut Rajchte hieren. Well wie kjikjen, waut daut Rajchte es. Ekj wensch junt Gottes Säajen, un ekj wensch junt aulet Baste, well wie kjikjen, waut Gott haft fa ons. Un lieren, un horchen, un seenen, waut daut Rajchte es. Ekj wensch junt aulet Baste.